Derɗiraaɓe julɓe, her jum'aare saaliinde en ngewtanino seeɗa haa ko laarani sihri, e noy nyiddugo maajum foti haa diina. En kolli bo goɗɗo bi'eteeɗo ciiroowo ɗum, noy o laatori o goɗɗo coɓɗo. O laatori bo o goɗɗo daayiiɗo be Allah ceniiɗo, e ɓadiiɗo bo jamum haa shaytan. En ngiɗi ngewtanen seeɗa haa jotta bo, siiri ɗum, ɗum woodi ko yerɓata goɗɗo haa siiro. Goɗɗo haa siiro goɗɗo ɗum, ɗum laatataako meere non, woodi sababuuji mbi'anɗi mo ndikka o siiro wayne. Sababuuji man ɗi, ɗum ɗiyeeji? Amma hiddee ko moy ɗo, mi ɗon toro deydey kala ɓe abonnaay fu ta ngejjite warugo les ragal junngo mooɗon nyaamo haa bindi boɗeeji ɓe mbindi abonné ɗo, on ngara on meema dow maaji banni. Ɓaawo to on meemi dow maaji on ndaaran alaama kungel feere waran bana alaama lenguru, sey on meema dow maagel banni. Ɓaawo to on meemi dow maagel on ndaari ko ngarti han ko taton, sey ngaron meema ngel dow, to ɗon hokkata on deydey kala nde min ngerɓi video kesol fu on ndaara ngol be koyɗum. Nonnon ta ngejjite warugo deydey alaama kolel like ɗo, on ngara on meema dow maagel. To on meemi dow maagel on ngi'i ngel warti en play ɗo, ɗon hollata deydey video man ɗo ngol fottani on. Ta ngejjite warugo haa les babal commentaire, on accana min commentaireji an ko rajata, min keɓa min ngara ko waddanugo on videoji tilimɗi tilimɗi. Nonnon min ɗon toro on ta ngejjite warugo deydey haa babal alaama sharing maa bo partage ɗo, on partage lien video man ɗo haa nder groupeji mooɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be maajum, heɓa sakiraaɓe ɗuuɗɓe nasta ndaara mbootoro be maajum. Derɗiraaɓe, sababuuji man ɗuuɗɗi. Sababuwol gootol laatiingol mawniraawol, e sababuuji luttuɗi fuu cooran les muuɗum kam sooyugo diina. Ɓii Aadama ciiroowo kam fotan o waɗi hoore maako o ciiroowo, yimɓe nufo mo, ngara e maako o siirano ɓe mo ɓe ngiɗi o siiro fuu. Aa'a, o ciiroowo bi maana o yahan haa siirooɓe ngam ciirano mo wayne be wayne. Sababuwol laatiingol mangol ɗum mbippu, sababuhon luttukon fuu cooran les muuɗum kam sooyde diina be jaahilaare. Goɗɗo man o kam o laatataako o jawmu diinaajo kam. Goɗɗo on laatiiɗo ciiroowo, to o wi'aama o ciiroowo kam, diina kam o walaa. E nden sababu manga man kam o walaa diina. Ɓii Aadama bo nyande to o sooyi diina kam, o sooyi faddoode. O sooyi faddoode, o maɓɓi dammugal hakkunde maako be Allah, o maɓɓiti dammugal hakkunde maako be shaytan. E nden kala ko laati nyidduɗum, kala ko laati kalluɗum kam fuu, kuuwotooɗum haa maako. E nden kala ko laati booɗɗum bo fuu, gayniɗum haa maako. E nden sababu mawniraawa kam, tampugo diina malla sooyugo diina be laataago jaahilaare. Ngam man ɓurnal siiri man tawen ɗon wona haa gal diina tammortaake. Tawa ɗum wona haa yaasi'en ɗuuɗɗum, ko ɗum wonata haa wuro'en. Tawa ɗum wona haa gal rewɓe, ɓura ko ɗum wonata haa gal rewɓe. E nden haa wuttudu tindinirteendu diina tampuɗum fuu, a tawan siiri man bo ɓuran ɗuuɗgo gal wuttudu maajum. Sababuuji goɗɗi laatiiɗi minyiraaji gonanɗi les ɗon bo, derɗiraaɓe, nganyaandi. Nganyaandi ɗum gootol nder sababuuji. Nganyaandi ɗum ko woni kanjum? Yelaago moƴƴere nde Allah hokki wayne, nde moƴƴere man nde tilfa, nde timma. Wayne o, o woodi huunde, ɗum timma, o warta talakaajo. O woodi laamu, laamu man wirno. Yaake feere kam ko kanko on o timma. E nden goɗɗo o dokkaaɗo moƴƴere, yelo moƴƴere maako man nde, nde timma, to moƴƴere man nde ɗon. E yaake yelo bo to moƴƴere man nde walaa, sababuuji maare mbangi bo, ɗo bo yelo moƴƴere man taa nde waɗa. Goɗɗo o jangi o deydey o heɓa kuugal, yelo taa o heɓa kuugal maajum. E nden o kuuwoowo tammete yimɓe ngaddanan mo, yimɓe man taa ngaddana mo. E nden yelo moƴƴere tammeteende nden man bo taa waɗa. Ɗum man wi'ete nganyaandi. Ɓii Aadama ganyaandiijo ɗum, ɗum goɗɗo nder maako ton bonniiɗum. Ɓernde maako man nden, ɗum ɓernde wonniinde. Wonnaago man to won ɗon yi'etono be gite non kam, wonnaago man laatotono nyidduɗum jamum. Nyawɗo nafsu, nafsu maako laatiiɗum kanjum ɗum ɓii Aadama etirte, nafsu maako man ngu nyawngu. O sharri maajum, sharri ɗon gasi haa lugguɗum maako, ganyaandiijo ɗum, sharri ɗon gasi ɗon ɗisi ɗaɗi muuɗum haa nder maako. Ngam maajum laatiiɗo ganyaandiijo, nafsu maako man ɗuuɗɗum ko yerɓata mo, naa o yelo tan moƴƴere man nde dilla malla taa nde wara, o waɗa sababuuji ɗi o waawata laatiinde moƴƴere ɗon man ngam nde yibba, nde soyta, nde walaa man bo o waɗa sababuuji ɗi o waawata ngam moƴƴere man taa nde yotto. Nder sababuuji ɗi o nastata man haa yaakeeji goɗɗi, bi'eteeɗum siiri maajum. Ɗuuɗɗum ko o huutinirta siiri man ngam siiri man tilfina moƴƴere laatiinde ɗon, malla bo ngam siiri man faddo moƴƴere tammeteende waɗan. Ɗum man ganyaandiijo o yottoto haa daraja maajum. E nden o heɓa o gasna ko o yiɗi, wi'ete torrugo tanaa maako. To o yottake haa non, o hawta hakkunde sharriiji ɗiɗi. Sharriwol bi'eteengol nganyaandi, wondo o siiraaki, nganyaandi man feere mum ma he'ani mo. Annabiijo alayhi salaatu wassalaam wi'i nganyaandi ɗum nyaaman booɗɗe ɓii Aadama bana yiite nyaamrata leɗɗe. O yottoyto alaakhira walaa booɗngal o mari, to non no tan ma o dari ma. E kadi bo o ɓesda kallungal ɓuranngal mawnugo dow nganyaandi, kanjum man wi'ete sihiri. Sihiri nder man ngam o siina o waɗa shirku, wonna hakkunde maako be Allah ceniiɗo. E nden o torra jeyaaɗo nder jeyaaɓe Allah ceniiɗo, siiri man nga o nastoya nga. Ngam maajum, to en ƴami ɗume o waɗi, tawen o wonnani tanaa maako kam seɗɗa her duniya muuɗum, mo o siiri man. To Allah muuyi siiri man battiɗina haa muuɗum, siiri man battiɗina. To battiɗinoy man, laato o wonnani ɗum seeɗa haa duniya muuɗum, amma kanko kam o wonnoyi alaakhira maako. O wonni alaakhira maako fuu muuɗum, e o yibbini bo duniya maako. Konngol Allah ceniiɗo wi'no, o tindinanno nder yimɓe, "Khasira dunya wal aakhira." O kam asri duniya be alaakhira. Ɗum man wi'ete asar laamnga mbangunga, o man sifa maako wona non maajum. O asri duniya, o asri alaakhira, ngam o waɗa ŋelel pamarel haa moƴƴere nde Allah hokki jeyaaɗo nder jeyaaɓe muuɗum. E nden kam, sababu laatiiɗo gooto, coɓɗo danya bo coɓɗum, kanyum man wiyete nganyaandi. Nganyaandi coɓɗum, yaha danyoya ko ɓurata ɗum soɓgo, kanjum man wiyete yottoyo haa siiroyaago tana maajum. E nden natiija man bo wona, goɗɗo maajum o yibbina alaahira maako, o wonna dunya maako, ngam o meema seɗɗa haa dunya tana maako. Ɗiɗaɓol nder sababuuji man, deerɗiraaɓe, almunafasa. Munafasa kanjum mbiyeten concurrence, kanjum mbiyeten waɗgo daɗi-daɗi. E munafasa man ɗo ko wiyete kanjum, goɗɗo o yiɗa foroy, kanko man kam o laato o ɗon weelti. O ɗon weelti yimɓe fuu malla bo wayne kam o laato o ɗon dow muuɗum. O ɗon weelti ɗum. E no o yottori bo fuu o yotto haa weeltugo man. Ko ɗum laatori be baatili, ko ɗum laatiri be laabi ɗi dagataako bo, wayne kam, kanyum kam yi'a hoɓɓudu maako foroy, o yi'ata hoɓɓudu muuɗum kanko. E bo o wanya kala laatiiɗo munafis, kala laatiiɗo tokkoto laawol o tokki man haa yotto malla mara ba ko o marata, duuno mo malla saalo mo fuu, on kam gayniiɗo haa maako. Ko o waawata kam pat o waɗan sey o faddo ɗum man non. E nden mo gikku muuɗum wa'i gaporaaɗo be nyawu, ɗum man ɗum nyawu. To ɓii Aadama o waporaama ɗum, ɗum nyawu. Nyawu man ngu to ngu gasi haa ɓii Aadama, ɗum yerɓan mo haa yaakeeji goɗɗi kam o yotto haa sihiri. Mo o eewata teema foti yotto mo, foti duuno mo, foti saalo mo, on man o faddoto ɗum be laawol o siiro ɗum. O siiro ɗum haa warta meere, lutta tum ɓaawo maako man non woni. E nden tawen aseni kam, concurrence man ɗo, kanjum man ɗum sababu nder sababuuji nganyaandi. Bi maana concurrence waɗoya, to concurrence waɗoyi yaha rimoya nganyaandi. E nden laatiiɗo mo o maatata ɗo ɗum concurrent maako, tokkiiɗo mo yiɗi haa yotto haa o yotti, on maajum o yiɗi o faddo ɗum be laabi ɗi o waawata fuu, nder ton o nasta siiri. Ngam maajum tawen ɗuuɗɗum ko ɗum waɗata haa yimɓe waɗanɓe concurrence haa huunde woore, tawen hakkunde nawliraaɓe. Ɗuuɗɗum ko siiri nastata caka maajum. Ɓe fuu ɓe ɗon kabda haa ɓe njokkoyo yiide gorko. Her pargal maɓɓe njokkoyaago yiide gorko man ɗo, gooto haɓa sey daɗa gooto ko be laawol siiri bo. O wonnana oya maajum, o siiro, o yaha haa mallum'en, haa gume'en, o nasta laabi ɗuuɗɗi, o wonna alaahira maako kam pat o yibbina fuu, ngam haa o heɓa, o farta oɗo maajum malla o laata o ɓura ɗum haa guru. E ɗum ɗon waɗa yaake feere, hatta hakkunde deerɗiraaɓe, hakkunde mum be baaba. Deerɗiraaɓe haa yiide baaba. Solango laato kanyum man wiyete marɗo darja haa baaba, jaɓanteeɗo haa baaba. Sakko to baaba laatake woodi yaakeeji, woodi melde, woodi kaza, ɗo man bo ɗum ɗon yotto. Woɗɓe nder deerɗiraaɓe man haa tefra yottoraago ɗum be laabi siiri. E non bo wiirɓe be laamɗo. Ɗo man bo ɓe ngaɗan concurrence haa yiide laamɗo, e nden tawa ɓe ɗon njottoro haa yiide man wakkati feere kam haa concurrence maɓɓe man ɓe kuutinira biyete ɗum sihiri maajum. E nden kanjum man bo ɗum gootum nder sababuuji. Juulɗo o tefraaɗo o waɗa concurrence, ngeendam kam ɗum babal daɗi-daɗi. Juulɗo o waɗan daɗi-daɗi. Naa aybe, mi yiɗa mi laato mi daɗɗo, naa ɗum aybe, diina solnan haa maajum. Amma goɗɗo kam o yelo o daɗa haa hayru, o daɗra bo be laabi laatiiɗi hayru. Goɗɗo o yiɗan o laato o daɗɗo haa jawdi. Amma jawdi man ndi laato halarri. Laabi ɗi o tokkoto haa o laato o daɗɗo man bo, laato laabi ɗi shari'a duŋi. O hettire be maajum. Amma naa goɗɗo o yiɗa yo haa o daɗa tana'en maako, amma o tokkoro be laabi ɗi shari'a hallini. Nder ɓuranɗum hallugo man laawol siiri. Kala duuniiɗo haa jokko mo kam fuu, mo o waawata do'ugo o do'a, mo o waawata nyawnugo o nyawna, mo o waawata talkiɗingo o talkiɗina, ngam o lutta foroy, kanko wiyete yeeso. Nden o kam, kanko maajum o nyawɗo, nyaw man wiyete yiɗgo ardaago. E nden nyaw man nguɗo, ngu yerɓa, ngu yottina haa siiri, to ɗum yottoyake haa darja man bo, kanjum man wiyete o yirbini alaahira maako, ngam o maha haa dunya maako seɗɗa. Nder sababuuji man, deerɗiraaɓe, hubbul intiqam wat-tashaffi. Yiɗgo waataago be feewnugo ɓernde muuɗum. Ɗuuɗɗum ko goɗɗo o siiro, to a linyi ɗume waɗi o siiri, tawa yo ko wani mo ɗum kam o yiɗi haa o waato, o yiɗi haa o feewna ɓernde maako. Ɗuuɗɗum ko goɗɗo o maatata o toonyaaɗo, wayne ɗo toonyake mo. E nden mo toonyiiɗo mo o bo, o tawa ko wangi non kam o waawataa o feewna ɓernde maako o waato haa muuɗum. Ɓurnal fuu on man wonan dow maako, kanko o wona gal les. E nden on man toonyake mo, hooci huunde maako, on man toonyake mo, hannde wusti mo caka yimɓe, on man toonyake mo, haɗi mo hakke maako, ɗon haa muuɗum sali hokkititgo mo, walaa be o tokkoto o heɓta. E nden ko nandata be maajum maatugo o toonyaama. To o maati o toonyaama man ɗo, o yiɗa sey o waato, sey o feewna ɓernde maako kanko man bo. E nden Shayɗan wi'a mo laawol feewnugo ɓernde ɗon, yaha siirooɓe, yaha yimɓe siiri, mbi'a ɓe ngaɗane mo ni, ɓe ngaɗane mo ni, ɓe ittane mo hakkilo, ɓe mbonna kuugal maako, ɓe itta njamu maako, ɓe ngaɗa ni, ɓe ngaɗi ni, yama ma ɓe mbara mo to ɓe mbaawan. E nden o tokkoro gal ton haaje maako kam, haa o feewna ɓernde maako. Te gaɗanɗo kuugal man banni man o, o ɗon woyta, o wa'itake toonyange manga, ɓuranga ngam o laarata toonyiiɗo mo man waɗi. Mo o yikkata toonyake mo man toonyake, amma ko o nasti man ɗo, toonyange maako man ɓuran mawnugo, ɓuran nyiddugo. Diina ɗon waɗi to goɗɗo o toonyaama kam, foti o waato haa ko o toonyora. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli. Goɗɗo o foti o waato haa toonyange maajum. Amma diina waɗani ɗum tongorle, o waato deydey ko o toonya. E ko o waatorto man bo be laawol ngol shari'a duŋoto. E nden gaatortooɗo be siiri kam, ɗi ɗiɗi fuu o waɗaay ɗi. Waatoraago be siiri kam, ɗi ɗiɗi fuu ɗi ngalaa. O waataaki deydey ko toonyiiɗo mo man toonyori mo, e o waatoraaki bo be laawol shar'inkewol. E nden be maajum, ɓaawo o toonyanooɗo, o woodi qiima haa Allah, haa darja maako haa Allah no kam Allah jaabanto mo do'a maako ngam o toonyaaɗo dow oɗo maajum. O warta kanko man on wiyete toonyiiɗo. O laata kanko wiyete gayniiɗo haa Allah Ceniiɗo. Yama mo o laarata toonyiiɗo mo go, kanyum man hoocita babal maako haa Allah Ceniiɗo, warta kanyum man wiyete toonyaaɗo, kanyum man on Allah yurminta waatano on man haa maako. E nden ɓii Aadama kam, banni yalan mo, o maatan o toonyaama, o maatan bo o waawataa waɗgo haa toonyiiɗo mo man. To ɗum yottake haa non, o ɗon maata ɗum saalori mo bo, o doggitira Allah man ton. Allah man on wi dammuɗe mum ɗon maɓɓitani toonyiiɓe. E nden man o waɗa do'a maako dow toonyaaɗo. O waɗa do'a deydey, Allah waɗa ɗum. Ɗum man kam non wiyete laawol doggirgo man to o tawi o yaafataako. Amma o nasta haa laabi bana ɗii ɗo haa o feewna ɓernde maako kam, walaa ko ɓernde maako feewata haa ton. To nde feewoyi seeɗa bo, ɓandu maako fuu tammi wulgo non, naa ɓernde feere muuɗum. Ɓernde man be ɓandu man fuu tammi wuloreego be yiite alaahira, e tammi wuloreego bo be soynde de'ende haa ngeendam. Ko moye huutiniri laawol man, o feewni ɓernde mum, Allah jaɓantaa mo nde feewa ko haa duniya ɗo ɗon. Nder sababuuji man, deerɗiraaɓe, habdugo haa heɓa yiide wayne. Yiɗi wayne yiɗa ɗum. Ɗuuɗɗum ko debbo o nastata laawol siiri ngam haa goriiko yiɗa mo. Ko feere maako, o walaa nawliraaɓe bo, goriiko yiɗa mo man non, o nasta laawol o siiro ɗum. O waɗa kurɗuuji, o nyaamna ɗum kaza, o yarna ɗum kaza, o wuja ɗum kaza, o suurna ɗum kaza, o waɗa kaza, fuu be siirooɓe o huudata. Ragare man o yiɗi haa o yottoyo gorko man yiɗa mo, o mara ɓernde muuɗum. Ɗuuɗɗum ko waɗata ɓinngel, sakko to baaba woodi yaakeeji, o haɓa ngam baaba man yiɗa mo, amma o tokkoro be laawol o siiro baaba maajum. E nden o tokko be laabi buude en ko nandata be mum, o waɗa ni, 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 ngam haa o warta kanko wiyete ɓuranɗo yiɗeego haa baaba. E non bo tawa jaggotooɗo be patron mum, ɗuuɗɗum ko nastata laawol man haa o laato kanko on wiyete giɗniiɗo haa patron. Waɗooɓe kuugal banni man ɗo, ɗuuɗɗum ko ɓe ngikkata kamɓe kam, ɗum kam naa walaa aybe haa maajum. Ɓe ndaara siiri kam naa ko waɗete haa torra goɗɗo, haa meema njamu maako, haa meema huunde maako, amma ɗum fuu naa ɗum walaa. Ɗo kam ɗum haa o yiɗa ɓe tan, walaa huunde feere. E nden ɓe ndaara to siirooɓe ɗon mbolwane kam, kamɓe kam, ɓe nastataa haa nder ton. Ɓe mbi'a ngam ɗaɓɓitirgo goɗɗo o yiɗa yam kam, naa diina haɗaay ɗum. E nden kam laawol ngol ɓe nasti man ɗo, ɓe ndaara bana walaa aybe haa ton. Amma ɗo man ɗum wahamu. Ɗo maajum ɗum wahamu, naa ɗum hakiika. Ko wi'a man ɗum to goɗɗo o waɗi ɗum kam, o waɗi sihiri. Diina duŋaaki goɗɗo o tokkoro laawol man o heɓa yiide gorko maako, malla o heɓa yiide baaba maako, malla o heɓa yiide jaagorɗo maako. To o tokkake laawol man bo, o nasti laawol siiri. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o haɗi ko wiyete tiwala. E nden tiwala, kanjum man wiyete ɗum noonde nder siiri, rewɓe ɗon ngaɗa ɗum ngam ɓe paggo yiide gorko. Ɓe ngaɗan ɗum ngam gorko yiɗa ɓe. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o haɗi ɗum. Annabiijo o haɗi ɗum, o limti ɗum nder shirku. E nden maajum dagataako goɗɗo o waɗa ko nandata be maajum. Ngam man nden kam, goɗɗo o yiɗi goɗɗo yiɗa mo, malla yimɓe ngiɗa mo, o waɗa sababuuji no ɓe ngiɗirta mo, walaa aybe haa maajum, dagi ɗum. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi: "Tazawwajul wadudal walud." Te'e debbo giɗnotooɗo haa gorko, canɗo sababuuji gorko maako no yiɗira mo. Annabiijo wi te'e mo, debbo marɗo sifa man, te'e mo. Nden naa aybe debbo o tefa yiide goriiko. Amma ko wiyete aybe kam, o tefra be laawol ngol diina duŋaaki. O tefra ɗum be laawol sihiri. O tefra ɗum be laawol ngol tindinɗen ngol wiyete laawol sihiri. E nden, yaani, laati ɗum dagi ɗum haa tefgo yiide kam, innama ɗum laatorto be woodgo gikku be sifaaji. Ɓii Aadama o yiɗirte be sifaaji maako cuuɗi ɗiɗi. O mara gikku mboonngu. O mara gikku mboonngu haa wolwugo be gorko man, o hokkan ɗum bolliiɗe booɗɗe. Ko o huuwata, kuuɗe man laatoto booɗɗe. O laatoto o laaɓɗo haa ɓandu maako, o laatoto o pawniiɗo, o laatoto o leesniiɗo haa yeeso gorko man, o yankinto haa yeeso muuɗum. Ɗon maata o ɗon ɗowani ɗum, o ɗon nufani ɗum. E nden tefanɗo yiide tana mum kam, laabi bana ɗii ɗo, kanji man ɗin o tokkoto, ɗum laabi dagiiɗi. Allah bo warjo mo haa dow maaji, e nden haaje maako bo o yottoro ɗum haa gal maaji. Ngam man moodiɓɓe indani ɗum siiri daginga. Ɗum siiri, bi maana ɗum huuwan haa ɓernde bana siiri huuwata haa ɓernde. Debbo on koocuɗo sifaaji man haa o huuda be goriiko banni, o maran ɓernde goriiko ɓura ko rewɓe siirotooɓe worɓe muuɗum marata ɓernde gorko maajum. Amma siiri man bo daginga, e Allah ceniiɗo bo yetta mo dow maajum, warjoro mo hayru haa dow maajum. Deerɗiraaɓe, ɗo kam gal wuttudu ko laarani sababuuji. E non siiri ɗum to ɗum sankitake haa nder ummaatoore, ɗum warti ɗum huunde feeciinde, sankitiinde. Nde fuu wayne siirake wayne, wayne bo ciiriiɗo wayne, wayne bo ciiriiɗo wayne. To sifa man ka wa'i, ɗum waɗi, ɗum maroyan batte laatiiɗe kalluɗe. Batte man meema diina, batte man meema duniya man be hoore muuɗum, batte man meema relationji gonanɗi hakkunde ɓiɓɓe Aadama, sakko ma relationji socialji gonanɗi haa nder calaaje. Ko laarani gal wuttudu diina kam, siiri ɗum ko woni kanjum ɗum ballotiral hakkunde ɓii Aadama be shayɗan. Siiri kam to haa waɗa kam, ballotiral ɗon hakkunde ɓii Aadama be shayɗan. Ballotiral man bo wartira ɓii Aadama kam dewoowo, shayɗan kanyum man wiyete deweteeɗo. Non ballotiral man waɗata. E nden to ɓii Aadama man rewoyi, shayɗan bo huuwana mo ko o tammotono Allah wiyete baawanɗo huugo ɗum. E nden ɗum man wiyete siiri. E nden kam siiri man timmataa, sey ɓaawo ɓii Aadama to o ɓaditake her shayɗan man be ko yerdinta ɗum. O hirsana ɗum, o maŋta dow muuɗum bana muumini'en maŋtata dow Allah ceniiɗo, o soolana ko woni haa muuɗum bana muumini'en coolanta ko woni haa Allah ceniiɗo, o miijo, o hultora gal wuttudu muuɗum bana muumini'en kulata gal wuttudu Allah ceniiɗo, e o yawno bo muqaddasat, kuuɗe laatiiɗe marɗe darja, marɗe qiima haa Allah ɗe, o wartira ɗe meere. Tawa Alqur'an ɗo ni o yawo ɗum, o wartira ɗum huunde meere. Bana ko mbiinooɗen haa ko saali, o windiran ɗum be ƴiiƴam, yaake feere haa yotto haa meɗo ɗon tawa ɗum haa nokkuuje, haa meɗo ɗon tawa ɗum cankiti ɗum. Ɓe meeɗɓe tawgo haa nder Qur'an haa nder cabinet. Goɗɗo man, ngam o wasi cabinet man ɗo, o maɓɓiti Alqur'an haa nder ton, ɗon waali haa nder ton, ɗum laati ɗum cabinet, ɓe ɗon coofa haa nder ton. E nden sey o waɗana shayɗan banni. Sey o yotto haa biiraago shayɗan man warta ɗum deweteeɗo maako, nden shayɗan hokkata hoore muuɗum, malla nula suka en muuɗum, ɗon wanto mo. Nden laati ɗum muqaddas, laati ɗum marɗum qiima haa diina, ceniiɗum, ɗum wartira ɗum huunde yawniinde. E ɓii Aadama, la shakka, gerdantooɗo hoore mum o waɗa kuuje ɗe, malla o waɗa yoga maaje kam, kanko man kam o laatoto o soyi diina maako kam. Ɓaawo man kam, ɓii Aadama kam heɓataako o maccuɗo Allah, o maccuɗo shayɗan wakkati gootel non, o dewoowo Allah, o dewoowo shayɗan, o ɗowtaniiɗo Allah, o ɗowtaniiɗo shayɗan wakkati gootel non kam, walaa no waɗira. E nden to o ɗowtanake shayɗan haa fodde nde kam, diina maako kam o soyi ɗum. Coyɗo diina mum bo, alaahira maako kam o yibbini. Hakkunde maako bee Allah ceniiɗo bo o wonni. E bo haa yaake maako man kam, o ɗon yerdini shayɗan, o ɗon ɓaditi haa les mum, o ɗon tikkini Allah ceniiɗo bo, o ɗon daayiti bee muuɗum. E nden ngam man, siiri man asee to ɗum woni kam, diinaaji yimɓe kam ɗum wonnan. Kala no waɗirooɓe siiri ɗuuɗiri fuu, non wonnoraaɓe diina ɗuuɗiri haa babal. Kala waɗɓe siiri no ɗuuɗiri fuu, non wonnoraaɓe diina. To jaahilaare ɗon kam, ciiraaɗo bo wartoya ciirotooɗo non. Ngam to o siiroyaama, o siiraama man, buudi en mbi'a mo o siiraama. Buudi en ɓen o ɓadititto haa muuɗum haa ittana mo siiri man. Kanyum en ɓen nasiyano mo ciiriiɗo mo o kam taa o acca ɗum, ndikka kanko bo o siirito, ndikka o waato. E nden ciiriiɗo go bo wartoya kadi bo ciiroowo non. Ko laarani ngal wuttudu dunya, batte ɗe siiri waɗata kalluɗe ngal wuttudu dunya bo jeyaaɓe, siireteeɓe ɓe, ɓurnal siireteeɓe fuu laatiiɓe jawmu moƴƴe en. Goɗɗo ciireteeɗo kam ɓurnal fuu, woodi moƴƴere nde o mari, moƴƴere maako man nden wanyete, siiri man waɗe ngal wuttudu maako. Tawa jeynitiiɓe, tawa jawmu annde en, tawa fonctionnaire en mawɓe, tawa ingénieur en. Kamɓe man ɓen wiyete terɗe dimbotooɗe kuwa haa ummaatoore. Kamɓe man ɓe to ɓe ɗuuɗi, ɓe mbaagake haa nder ummaatoore, ɓe laatake bo ɓe actif en, ɓe huuwooɓe haa nder ummaatoore fuu, ummaatoore nden développata, nden yahata yeeso. Nooneeji man ɗi to ɗi ɗon, kanji man ɗin wiyete moteur ngerɓannga ummaatoore dilla dow, ummaatoore nafa, ummaatoore daro. E noone man ɗe, to ɗe pamɗi haa ummaatoore bo, ummaatoore man non nde lorotto ɓaawo ɓaawo, nde warta nder ummaatoore ɓaawoore caka ummaatooje. E siiri bo, kamɓe man ɓen nufoto. Siirotooɓe man bo, kamɓe man ɓen. Jawmu huunde haa warta talakaajo. Jawmu anndal haa warta nafataa bee anndal muuɗum. E nden laatiiɗo nafoowo ummaatoore, kuwoowo muwazzafjo mawɗo, kuwoowo haa bureau mawɗo, kanyum maajum haa ɓe cottina ɗum haa babal maajum, warta nafataa. Ɓaawo maako, Allah anndi yimɓe noy ngoni ɓaawo maako. E nden siiri man to kuugal muuɗum waɗi kam, ɗum tammi laataago ɗum sarroya ummaatoore bee meemgo, yaani yeɓre laatiinde kayre man nden wiyete tammoraande haa nde ɓaŋta ummaatoore, nde yaara ummaatoore yeeso, kayre man wiyete nufeteende bee siiri man. E nden kam siiri man kam wonnoya dunya ɓiɓɓe Aadama. Ko laarani ngal wuttudu relationji bo, ngal siiri meemrata ɗum, siiri ɗum ɗuuɗɗum ko ɗum wonnata relationji hakkunde worɓe bee rewɓeeji muuɗum. Siiri man nasta, wonna hakkunde teele, wonna hakkunde gorko bee debbo. Allah ceniiɗo wi'i: "Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjih." Ɓe anndino her maɓɓe ko ɓe cendindirta hakkunde gorko bee debbo. Ɗum waada hakkunde gorko bee debbo, ɗum sampita saare. Ɗuuɗɗum ko ɗum wonnata hakkunde baabiraaɓe bee ɓiɓɓeeji. Ɗum wonna hakkunde deerɗiraaɓe, yoga muuɗum bee yoga. Ɗum wonna hakkunde patron en bee suka en muuɗum. Ɗum wonna hakkunde ardiiɓe bee wonɓe les muuɗum. E nden bee man caalaaje ngibba. Ɗuuɗɗum nder caalaaje mbonno ngam sabi daw siiriiji man ngiɗi caalaaje maajum mbonno. E nden ɗum ɗisa konnaaguuji, ɗum ɗisa konnaaguuji. Siiroyaaɓe man go bo to paamoy waayne en ciiroy ɗum, kanyum man bo ngarta siirooɓe non, ndarna haɓre nde siiri non. Kamɓe ɓe nulda, ɓe nulda. E nden ɗum yaha ɗum waɗoya bononndaaji laatiiɗi kulniiɗi, sharri maajum laato mawɗo. Yoo kadi deerɗiraaɓe juulɓe, en ndeento siiri. En anndo siiri ɗum galma. Galma man pusa diina, galma man pusa dunya, e galma man nganga pusa relationji laatiiɗi kanno ndaro cembiɗe hakkunde ɓiɓɓe Aadama. Diina man ɗiɗɗin wari aynugo diina, wara haa tabitina diina ɓiɓɓe Aadama lutta kisɗum. Tabitina dunya maɓɓe laato ɓoociɗum, relationji hakkunde maɓɓe laato booɗɗum. E nden siiri to wari kam, kanyum bo kuugal muuɗum yibbina ɗi maajum fuu. E nden kuugal man ngal ɗum kuugal coɓngal, ngam maajum shayɗanuuji ɗon ngiɗi kuugal maajum jamum, ɗon tefana ngal client en foroy, ɗon ngaɗa dariiɓe shayɗanuuji laatiiɗi ɗi ɓiɓɓe Aadama, ɗi nafsuuji mum bee sifaaji mum bana shayɗanuuji ginnaaji man. Ɓen man shayɗanuuji man mballootira bee muuɗum ngam cankita sharru nga hakkunde ɓiɓɓe Aadama, mbonna diina, mbonna dunya, mbonna relationji. E nden bee maajum sharri mawni, aybe miijanga waɗi. Allah ceniiɗo o hisnu en siiraago, o hisnu en siireego. Allah ceniiɗo o waɗ en nananɓe haala ɓe tokka ko ɓurata wooɗugo haa haala man. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.